O Rai ajutil tut. E ghili cana uștenas co Ierusalim. Vazdav mãrã iaca caring ãl plaia hai puceav man: catar va avela muro ajutori? Muro ajutori avel catar o Rai, cai cherdeas o ceri hai e pu. O ni va muchela te istral chio pârno, cova cai pãzil tut ni va motsãila. Ita cã ni motsãil, nici ni sovel cova cai pãzil le Israelos. O Rai si cova cai pãzil tut, pã chio vas o ceacio, o Rai si sar ãc uceal cai protejil tut. Canci ni va cherela tuche o cam o ghes, nici o ciono tereat. O Rai va pãzila tut soro nasulimastar, va pãzila chi veatsa. O Rai va pãzila tut cana ancles hai cana intris, dacanara hai totdeauna.